Ари ахҭыс адунеи зегьы ишахыҵәахьоугьы, хаҭала уи зыбзоурахаз Русҭам Чхебелиа ишҟа анеира ҳахьагхаз, иара ихӡырымгара иахҟьазар ҟалап. Аҷандара ақыҭа Цоухәа аҳабла ианакәызаалакгьы археологиатә ԥшаахқәа рыла ибеиан. Араҟа жәашықәсала археологцәа аҭҵаарақәеи ажрақәеи мҩаԥыргон. Абраҟа убас иԥшӡароуп ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, аҳцәа ртәарҭа ҳәа азуҳәартә иҟоуп. Аҵыхәтәантәи археологиатә ҭҵаарақәа Русҭам дахьынхо игәараҭа акәша-мыкәша, ҳазҭоу ашәышықәса аналагамҭаз имҩаԥыргон Урыстәылатәи аҵарауаа алархәны. Хаҭала усҟан урҭ дрывагылан Русҭам Чхебелиагьы. Сызхаан 2002 шықәса роуп ҳасаб, усҟан хышықәса абра иара ажрақәа мҩаԥыргеит. Урыстәылантәи иҟан, Аԥснытә. Аи, Саша Скаковагьы, Аркадий Џьопуа, егьи Игорь Цвинариа, аҵыхәтәан убра бронзовый ирԥшаахцәалаҵома сыздырам, убри усқәак, ԥҽыхақәак рбеит. Ҳәарада, Русҭам ихаҭа зынӡа дазыԥшӡамызт, иара шықәсқәак раԥхьа еиҭеиҳаз ахәырма ашьапы анирыцқьоз, абри аҩыза аԥшаах ибоит ҳәа. Аамҭала ара ҳабдуцәа рхаан аҭаҭын ҟарҵон, егьи, нас ирԥыхьашәаз ауҭра ыҟан, нас ана аказарма гылан, уажәы нас ҳнышәынҭрақәа ирзааигәаханы аказармагьы ықәхеит, егьит, аха нас аамышьҭахь арҭ археологцәа анааигьы асҟаара, нас аԥсыбаҩқәагьы аныҟала, егьи, нас ҳаҟәыҵит абрахь арасақәак, егьик, нас аҵаҟа шҭо агәамк зымҳартә егьырҭ ҳаусшәа. Убра исрыцқьеит ҳасахааиз, видимо, ари ахәырма анеиҭасҳауаз ашьапы иаарҳәны иақәҵазаап амни ачаша ҳәа изҿу ихҵәаны абри иныҵсырпеи убра ицәырҵит, нас иара ус ижо-ижо сааиз егьырҭгьы убра иаацәырнагеит, нас ари ара гәыла даазгьы ҭацәааит, умшәа, иаҳбеит ҳазегьы. Изаӡарызеи, Аҷандара иҟалаз ахҭыс асоциалтә ҳақәа рҟны ацәажәара ду ахылҿиааит. Иахьа уи иаламцәажәо шамахамзар уаҩы дыҟам. Ирацәоуп уҳәан-сҳәанқәа. Изаӡарызеи, ҳара ҳхаҭагьы ишаҳцәыуадаҩызгьы иҳалымшеит, иулымшаӡози ухазы аӡәгьы иамҳәаӡакәа, иубаз аҵәахра ҳәа азҵаара Русҭам иаҳамҭарц. Иахьа аԥсҭазаараҿы нас ҭаҳцәак срылоуп. Ари са сымацарагьы сакәӡам ара избаз, ара нас сҭаҳцәеи сареи ҳаидтәалан абри иахьӡи, ҳаилибакааны ари еимакы ҟамҵакәа, нас ҳаншьагьы иаҳҳәеит. Абарҭ рызегьы абас сгәы иҭоу сҳәеит, ирысҭар сҭахуп сҳәеит, абри аҭоурых азыҳәан абра нас абысҟаарак акыр зҵазкуа амоуп анырҳәа, сара уи гәеиҩбарас аӡәгьы иҟаҳамҵеит. Абри нас алԥха анцәа иҳаиҭааит, агәаԥха анцәа иҳаиҭааит, Аԥсны азыҳәан иахәогьы иманшәалахаратәы дара изырҳәаз еиԥш зегьы анцәа иҟаиҵааит. Егьирахь уи ара згәы иалсны или згәы ибеиоу ҳәа аӡәгьы ҭаҳцәалагьы аӡәгьы ҳаҟам, изаҳҳәозгьы раԥхьа ҳазеилымкаауазгьы уажәы даҽакала иалацәажәо иалагеит. Сыздырам, ҳа ҳгәы цқьаны, ҳхы цқьаны, абас еиԥш аԥааимбар имчала абас еиԥш иаҳҵеит. Ҳгәаныла, Русҭам Чхебелиа аҵыхәтәан ииҳәаз азҵаара рацәа рҭак ҟанаҵеит. Иҟоуп иахьагьы знапи зыԥси цқьоу, зыԥсадгьыл аԥеиԥш зхатә интересқәа раԥхьа изыргыло ауаа. Уи еиҳау, ҳәарада, акгьы ыҟам. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.